In amôr setemane un pôc complicade par vualtris, nie pôre, il coragjo no us mancje. Marte de vuestre us fasarà vê i obietîfs desiderâts. Tal lavôr fantasie e volontât us judaran su ducj i fronts. Taur, in amôr il timp al è un bon conseîr. Cirît di sfrutâlu al miôr par cjatâ chê felicitât tant desiderade. Tal lavôr lis ideis no us mancjin, sfrutailis par miorâ lis vuestris financis. Zimui, in amôr o sês sierâts cul vuestri tesaur, in compens cui amîs la vivacitât e je a lis stelis, cirît di jessi plui ecuilibrâts. Tal lavôr, razionalitât e gjenialitât us salvaran intune situazion un pôc spinose. Granç, in amôr Netun us rint particolarmentri sierâts. Cheste setemane la fiducie si è un tichinin platade. Nie pôre, la lune us ilumine cu la sô lûs magjiche. Tal lavôr studiait ben la situazion par cjatâ la soluzion plui adate a vualtris. Leon, in amôr la vuestre personalitât e je misteriose e intrigante. O sês une esplosion di sensualitât, compliments. Tal lavôr tignît i pîts par tiare e o varês plui bogns risultâts. Vergjine, in amôr cheste setemane o sês masse scrupolôs, lassaitsi lâ, o varês il soreli tes mans e la felicitât tal cûr. Tal lavôr sì ai cambiaments. Belance, in amôr no simpri il vuestri mût di pensâ al va ben par ducj, cirît di tasê ogni tant e di scoltâ di plui. Tal lavôr o sês ambiziôs e motivâts, visaitsi però che al è ancje merit di chei che a lavorin cun vualtris. Scorpion, in amôr o sês complicâts e silenziôs, ma dentri di vualtris o sês un vulcan di passion. Cirît di esprimi ce che o provais ogni tant. Tal lavôr, une cuintrimosse e lassarà ducj a bocje viarte. Sagjitari, in amôr disêt al vuestri ben ce che o provais, si sintarà amade e considerade di plui. Tal lavôr, pal moment nuie di gnûf, o vês un moment di calme. Portait pazience. Capricorni, in amôr la pazience e la riflession a àn di jessi il vuestri cjaval di bataie cheste setemane. Tal lavôr lis stelis us fasin brilâ plui dal solit. O sês une perle rare. Acuari, in amôr la libertât che o vês tal cûr e je une maravee pal vuestri tesaur. Sì a la passion. Tal lavôr o sês motivâts, continuait cussì. Pes, in amôr gnûfs amôrs a nassaran, la lune galeote e à un voli di riguart pal segno. Tal lavôr novitâts positivis cun guadagns in brêf. Però o vês di portâ ancjemò un pôc di pazience. Chest al jere l'ultin segno. Us mandi une bussade e us doi apontament a la prossime setemane. Mandi!